Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. 17 аресъем пияш выйиз Пичи Пурга ёросысь Куюк гуртысь тыметын. Шудтэм учыр луиз школаез йылпумъянлы сӥзем ужрадын. МЧС-лэн Удмуртиысь управлениезлэн ивортэмезъя, соку Куюк гуртысь тымет дурын Огырчиысь одӥгысьтыз школаысь 18 выпускникъёс но соосын ӵош 16 анай-атайёссы шутэтско вылэм. Пыласькыны чакламтэ интые пыриллям. Шурес учыръёсъя министерство тодэ вайытэ: котькуд ар пӧсь вакытэ шаерысьтымы тыметъёсын, шуръёсын адямиос быро. Сыӵе учыръёс ву вылын катрадлыкез чакламтэен яке юэм йырын вуэ пыремен кылдо. Нош нылпиос выё анай-атайёссы чакламтэен. Россиысь вань улосвылъёсын ужзэ мытӥз «Мак» ужрад. Со мак сяська, кенэм будэтонэз шараян, алон, быдтон но наркотикъёсты Удмуртие вуттон сюресэз пытсан вылысь ортчытӥське. Мак сяська кидыслэсь тодӥсь-валасьёс наркотик лэсьто, соин валче сое будэтӥсьёс кыл кутон улэ пыро. Макез 10, нош кенэмез 20 выжылэсь трос будэтӥсьёсты административной, нош солэсь но уно ке, уголовной уже кыско. Кузёез, кинлэн музъем вылаз буды мак яке кенэм, будосъёсты кужмысь быдтыны косо. Тырыськонъёс 300 сюрс манетозь вуо, яке тямыс арозь пытсэтэ шедьыны луэ. МВД-ын ужасьёс шаерамы улӥсьёслы вазисько: мак но кенэм будон интыос сярысь ивортыны курыса. Телефон номеръёс экран вылын. Выль амалъя тупато Воткакар — Кельчино сюреслэсь люкетсэ. «Ресайклер» нимысьтыз техника пыргытэ куашкам асфальтэз. Сыӵе машина Удмуртиын одӥг гинэ. Та амал коньдонэз кык поллы шыръяны юрттэ. Сюресчиос нимысьтыз сюреслы материал ворттытэк ужало, соин мар вань интыын. Мешокъёсын тӧдьы порошок, со андан ӵыжатон удысысь кылем-мылемъёс. Нырысь 23 сантиметр мурдалэ сюреслы пыдэс лэсьто, со вылэ 9 сантиметр пыргытэм асфальт кисьто. Выль технологиен гуртъёсысь сюресъёсты тупатъяны чаклало. Кӧльы кисьтэм интые тазьы вольыт, лёгем сюресъёс пуксьыны быгатозы. Элькунлэсь коньдэтсэ будэтыны быгатысал агротуризм. Тросаз азинлыко кунъёсын та удыс экономиказылэн одӥгез уксё вайись удысэз луэ. Франциын, Италиын, Прибалтикаысь кунъёсын но мукет улосъёсын агротуризмъя нимысьтыз огазеяськонъёс но кылдытэмын. Россия та пумысен ушъяськыны уг на быгаты, нош агротуризмез кунамы азинтыны луонлыкъёс паськытэсь. Сое вала Алнашысь ужбергатӥсь. Татын ас мунчоез вань, и мунчо бере сразу ял карыны можно. А ял карыны? Соку ик. Мунчо — вуоно кунокуалэн одӥгез люкетэз. Со вӧзы ватсаськозы на кӧлан но шутэтскон висъетъёс, мисьтаськон комната. Выль корка пуктэмын тымет дуре. Яр дурын яке пыжен чорыганы, мунчое пырыны, турынэн пайрем чай юыны. Тросэз каръёсын улӥсьёс малпасько таӵе шутэтскон сярысь. Алнаш ёросысь Людмила Сапожниковалэн гуртаз агротуризмъя база усьтон сярысь малпанэз мылкыдзэ кемалась бичатэ ни вал. Малпанъёс, конечно, бызен тырысеным вал ини. Весь картме кыскасько вал, ойдо ини ай лэсьтом мар ке но, мунчо ке но пуктом шуисько вал. Мар ке но весь сюре вал, уз пӧрмы, уз пӧрмы шуса курдаса улӥмы. Али шуак ӝутскимы но, и пӧрмиз но кадь. Людмила Георгиевна дасо аръёс пала выре муш вордонэн. Шутэтскыны лыктэмъёслы Сапожниковъёслэн вань мар возьматыны: муш торэ но ветлыны луоз, теплицаысь огреч, арбуз веръяны, ас киосынызы кеньыр поттыны. Гужем гинэ ӧвӧл, толалтэ но татын шулдыр луоз, оскытэ кузё. Чылкыт омырын конькиен, куасъёсын ворттылыны мылкыд карисьёс сюрозы. Кылиз на базазылы ним малпаны. Али солэн нимыз Георгий каток кылиз, толалтэ катокез вал бере, Георгий каток шуим дак. А малпанъёсын вообще-то мушен кызьы ке но герӟаны. Раз пчеловод бере, мушен герӟан потэ вал, зарни уморто, может, шуса малпаськи вал ке. Агротуризмез кунамы азинтыны луонлыкъёс паськытэсь. Каръёсысь но мукет кунъёсысь куноосты кыскыны быгатозы аспӧртэмлыко инкуазь, узыр фольклор, шыпыт интыын шутэтскон. Элькунамы агротуризмен выро Кезысь, Киясаысь, Дэбесысь ужбергатӥсьёс, ӝоген туристъёс Алнашын но шутэтскыны быгатозы. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь устоез гырись улэ Удмуртиын. Вавож ёросысь Кион гуртысь Вадим Зарецких элькунысь данзэ утиз Тюмень улосвылын ортчем россий конкурсын. Гырон-кизён бордын ужась 33 усточиос пӧлысь улосчимы ваньзэс азьпалтӥз. Ужрад кунамы витетӥзэ радъяське ни. Быгатонлыкъёссы но гырисьёслэн арлы быдэ вылӥын луэ, шуэ вормись. Туэ секыт сётӥськиз, адямиос отын ик ветло, дышетско янгышъёссы вылын. Соединительной борозда, тани отын клин гырыны кулэ, соединительной борозда между клином. Тӥни соиз уг гес пӧрмы мынам весь. А так основноез умой пӧрме. На европейском уровне, шуизы ини. Иностранецъёслэсь но трос эм кылем ини. Отборочный на один балл гинэ кылӥ мон тоже Словениысь. Али ини Вадим Зарецких нош ик бусыын, нош туэ сӥзьыл со Англие калык куспо ӵошатсконъёсы мыноно луоз. Студентъёслэн лэсьтӥськон отрядъёссы выль ужан сменазэс мытӥзы. Соос тыршо Кам шур вамен выж доры нуись сюрес лэсьтонын. Тодады вайтом, Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс лэсьтӥсько кун но нимаз ужбергатӥсьёс валче кариськыса. Чектослэн дуныз 14 миллиард манет. Выж кӧня ке улосъёсты герӟалоз: Татарстанэз, Башкириез, Удмуртиез, озьы ик Ураллэсь куд-ог улосъёссэ. Быдэсак сое усьтыны чакламын куарусён толэзе. Удмуртиысь стройотрядъёсын туннэ 200 адями. Соос арлы быдэ пырисько Россилэн бадӟым ужъёсаз. Кылем арын стройотрядъёс Восточный космодромын, Мирный атомын ужазы, туэ нош ик отчы мынозы. Кизнер ёросын тол бере мушъёссы тросэн быризы. Со сярысь ивортэ элькунысь ветеринария валтӥсь управленилэн пресс-службаез. Ветлабораторие эскеронъёс возьматӥзы: 30 процент палаез мушъёс нозематозэн черламын. Карантин ялэмын ёросысь вить муш бакчаосын. Ӧнерчиос висёнлэсь алян мугъёссэ эскеро. Кулэ луись ужрадъёс ортчытэк чер вань мушъёсты быдтыны быгатоз. Нялтас вераса, муш быронъя учыръёс Киров улосын, Татарстанын но Башкортостанын пусъемын. Ӧнерчиос чаклало, мушъёс тросэн быремен гужем пумын чечы ӧжыт луоз. Соин валче дуныз 20-30 процентлы будыны быгатоз. Ватка выжыысь валъёслы сӥзем улосвыл куспо адӟытон-вузкарон ортчиз та нуналъёсы Дэбес ёросысь Тыло черкогуртын. Таӵе ужрад шаерамы куинетӥзэ радъяськиз. Ӵошатсконэ Удмурт Элькунысь тямыс хозяйствоосысь, озьы ик Киров улосысь но Перим шаерысь ватка выжыысь 10 валъёс пыриськизы. Ужрадэ вуылӥз Светлана Оконникова. И встречали нас танцоры, барабанщики, труба. Йӧспӧртэм дӥсяськыса вольыт ворттылон — адӟытонлэн нырысетӥ люкетэз. Нош «Супервятка» ним утыны огъя 11 эскеронъёсын вылӥ балъёс люкано вал. Кылем арын та ужрадын вормись луиз Якшур-Бӧдья ёросысь «Каури» эштосысь вал. Туэ со уг пыриськы. Солэн кузёез Николай Малых куать ар ӵоже валъёсын выре ини. Туннэ возёсын ватка выжыысь 30 пала вордосъёссы. Азьланяз племрепродуктор луыны малпало. Вал вордон шуг со, коньдон со, трос коньдон кулэ. Во-первых, басьтыны вал со дуно. И соос ичиесь, ичи али валъёс. Собере ещё ведь али асьмелы дотация скалъёслы сётэ, йӧллы, да, поголовье скалъёслы, да, ну, крупный рогатый скотлы, а валъёслы дотация уг сётӥськы. Туннэ нуналлы быдэс Россиын 700 пала гинэ ватка выжыысь валъёс лыдъясько. 200 йырез Удмурт Элькунын. Гурт удысысь ӧнерчиос пусъё: соослэсь лыдзэс йылтыны кулэ. В разработке находится программа по развитию коневодства нашей республики, и вятка будет там стоять отдельным блоком. То есть необходима программа, которая бы всё-таки поддерживала, финансово поддерживала наших заводчиков, наши хозяйства. Таӵе юрттэт 30 ар ӵоже витё ини Дэбес ёросысь вал вордӥсь Александр Юферев. Чапак та воргорон бырон калэ вуэм выжыез улӟытӥз. Валъёссэ сюдыны быдэс пенсиез кошке вал. Али юрттӥсьёсыз вань ини. Тыло палъёсысь потэм валъёс ужаны ярато, калык борды ӝог дышо, шуэ воргорон. Адямиосты ярато, пиналъёсты ярато. Со кин ке басьтэ ке, тани частник, шуо: о, милям та, милям семьяысь адями мын и всё. Нимаз сямен поно ни солы. И туж, туж яраса сое возё. Ватка выжыысь валъёс пӧлысь тужгес но устоез Тыловай хозяйствоысь вордоссы луиз. Нош мукетыз вормон со вал вордӥсьёс понна. Соослэсь валъёссэс адӟизы, тодӥзы, дунъязы. Озьыен, ватка выжы улоз но азинскоз. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 10-тӥ пӧсьтолэзе Пичи Пургаын «Учким, несьтым дэремме» нимо пумиськон ужрад ортчоз. Удмуртиысь сяна, со палэнысь вуриськисьёсты, дӥсь бордын ужась ӧнерчиосты огазеялоз. Выль коллекцизэ дася ини удмурт дэрем бордын ужась улосчимы Татьяна Москвина. Дӥсьёсты адӟем сяна, калык пыриськыны быгатоз пӧртэм секциосы, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёсы. Секциосын ужаломы, дӥськут борды мар кыртӥське на, кышномуртлэн дэрем гинэ ӧвӧл ук, ась кышетэз но ашшет, шуком ведь, йыр понотэ но, йыркси но, воргоронлы кыӵе кускерттон шонергес-а, штанька-а, каптыр-а, тӥни со сярысь но туж вераськем потэ. Сарапул карын егитъёслэн нуналзы улсын велопробег ортчиз. 200-лэсь трос мылкыд карисьёс 12 иськем трасса вылэ потӥзы. Таӵе акция Сарапулын нырысьсэ ортчиз. Солы дасяськонъёс кӧня ке толэзь ӵоже кыстӥськизы. Пыстартэ потонлэсь азьло министерствоосын но ведомствоосын, ГИБДД-ын вань кулэ луись ужъёс ортчытэмын. Велосипедъёс вылэ пӧртэм арлыдо адямиос пуксизы. Пӧлазы егитъёсын артэ вал песянай-песятайёс но, кык-куинь аресъем нылпиос но. Вормисьёс пусъемын ӧй вал: Сарапул кар понна вормон — со сомында мылкыд карисьёсты люканы быгатэм. Та дыр понна ваньмыз. Выль иворъёсын сюжетмы потоз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.